Amarg wis 27. Rbbi a igan tifawt inu wala anjjam inu. Ma zɣ rad ikṣaḍx? Rbbi a igan lbrj inu, iḥḍu tudrt inu. Ma ra iyi issiwd? Waxxa d uckan gar mddn a iyi hlkn, rad ɛṭrn ḍrn inuwwacn an. D waxxa iyi ssutln ayt imiɣ ggutnin, ur ra ikṣaḍ wul inu. Waxxa d kullu ɣlin s uzzal d imqlad, Rbbi a s ad tzɛamx. Ḍalbx zɣ Rbbi ɣir yat tɣawsa, ɣir nttat ad rix. Ḍalbx as ad zdɣx ɣ tgmmi ns tamẓlayt, kullu ma rad sulx. Lhux s mad t irḍan, ɣilli ɣ illa nttan, yissanx tamimt ns. Ira iyi iḥḍu Rbbi ɣ ddu tduli ns, ɣ uzmz n tnukmut. Irad bdda iyi issntal ɣ untal ns izgan. Ig iyi n f ujarif yattuyn laman, yall ixf inu f willi issutlnin. Ira tmjjadx Rbbi s lfrḥ iggutn, ssakmurx as n tiwafkiw ɣ untal ns amẓlay. Asix amarg a irirx i Rbbi. Sfld iyi a Rbbi, hati ɣrix ak n, ḥnnu flla, tɛawnt iyi. Tnnit iyi a Rbbi, akmur tissant iyi. Hati kiyi a s rix a nn akmurx a Rbbi. Awr twrrit taggugt n zɣ gigi. Hati kiyi a igan lɛwan inu. Awr iyi tagwit, tbzgt flla tflt iyi. Hati kiyi a igan anjjam inu. Iɣ iyi akk ifl baba wla immi, hati kiyi a Rbbi, ra iyi bdda tirit. Ml iyi a Rbbi ma gigi tqṣadt, tgwt iyi bdda ɣ uɣaras yastwan. Ar iyi tssinift i willi iyi tkrhunin. Awr iyi tflt ɣ ufus n inuwwacn lli flla skirkisnin ar gigi rggmn. Umnx nit is rad ẓrx ɣ tudrt n ddunit ad lbaraka n Rbbi. Amẓ ɣilad ɣ Rbbi, tssdust ul nnk, tklt bdda f Rbbi.